Tawite ka zuk hmang nuom a. Hi hi tangin vawisun Hmarkhawmawi Day program ei siem a. Chun khuolien hai khawm ei hang fiel a. Chuong lai chun ei khuolien fiel hai ngai poimaw taka ei day a mi hriet el chau ni loa kut chawi hai nei a. Hmarkhawmawi Day mi hmangpui thei an hung hi Hmarkhawmawi mipui hai aiaw kan lawm tak zet cheu a. Chun ei chief guest, tuta ei Pu Lalramfel hi ei hriet tangin Cachar tieng pang hin Headman Association ei ni Cachar chu. A pawl bikin Headman Association in ei lo inkhai a. Khang lai khan ama hi General Secretary a ei hmang lai zing a na. Chun hnam tieng pang hin HNU sawrkar le palaina hin ama hi General Secretary a ni bawk ti kha ei zuk hril ni sien la. Chun kei hi naupangte chau ka na, hi ei pa hai an um ta nawna chungthua a hmingin khawtlang thuoitu hin kum 4 ka service na chau a na. Hieng lai khawm hin mikhuol hungtu hai hi mani mera ei lo ṭawng suolna pal lo um a ni chun, ei hriet thiem ding ka zuk ngen sa bawk ni sien la. Chun ei chief guest hi ei ni lai ṭhang nuom zing sien khawm, Buffalo-a hung an ni lei khan, hi hai ṭam loa, ṭam thei an ni a. Chuleiin chun ei program hi sun hi hmang nuom bawk ngai sien khawm zan program khawm kha an hmang nuom a chu, amiruokchu anni khawm insung tieng pang an khawsung hieng ang program nei lei khan vawizan ni hin an mi zuk um pek thei nawna ding chu hin pawi ti tak zet a. Amiruokchu vawisun nia sun hun hai program a mi hmangpui hi Hmarkhawmawi khawsung mipui chun kan lawm tak zet che a. Hieng anga hnam le kohran le khawtlang ta dinga vawisuna khuolliena ei nei po po, chief guest, guest of honour le functional president hai po po Lalpan in hma thuoi sien la, khawtlang, kohran, hnam ta dinga malsawmna intlun pei dingin kan ditsakna Hmarkhawmawi khawsung hmingin kan inhlan cheu ni sien la, ṭhang a tih. Ka lawm e. Vawisun hi lawmum ka ti em em a. Lalbiksang an ti a. Lalbiksang an ti bawk si a, nuhmei a ngir el a, khawmin lo ti thei a. Nupa chu pumkhat ei na. Tiin kei ka hung ngir el a na, nuhmei a ngir lei khan. A thai bawi a ni ti nan naw ti kha mi lo ti pek in la, kei nuom em em a. Vawisun hin Hmarkhawmawi Day hmang dinga hungtuhai po po, Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu. Vawisun hin lawmum ka ti em em a. Hmarkhawmawi hi kan mikhuol daw a, kan tan a, kan khun a. Ieng tik lai khawm Hmarkhawmawi hril rik rik kan hriet hin chu kan na hi a kap var niin kan hriet a. Nau pathum kan nei a, kan nauhai pathum hi Hmarkhawmawi hmu naw khawm an um ta naw a. Hmarkhawmawi fe ding ei ti chun ieng tik lai khawm an inpei zing a nih, an fe nuom zing a nih. Ka nauhai hin Hmarkhawmawi hi an ngaisang em em el a. Khawlai thusuok ka min nan ti chun Hmarkhawmawi thusuok ka nih an ti hlak a nih. Hmarkhawmawi hi an piengna ram ni naw chin na khawm, mi'n an indawn chun an inti Hmar em em. A san chu ieng leiin am a na ei ti chun, a pa hin Hmarkhawmawi hi a hmangai a, a ngaina a. Kei khawmin ka hmangai tak, Hmarkhawmawia pieng a ni lei hin, Hmarkhawmawi kan pa hin a hmangai em lei hin kei khawmin ka hmangai ve em em a, ka theinghil ngai naw cheu a nih ti chu ka hei hril nawk ni sien la. Vawisun hin hril nuom tak tak ka hei nei a. Hmarkhawmawi hung ding hi chu ieng tik lai khawm kan inpei zing a. Ni sien la khawm ei kar hi a lo hlat deu a, a lampui a lo harsa. Kan hungna lampui kha harsa em em a. Thisen khawm a he hle a nih. Ka thisen a kang tep a ni ka tia. Khulai kan hung intang lai lem chu ka lunghai chai chai ka ti ta lu a. Kan hung tlung char a inthawk hin ieng dang khawm ka ngaituo thei ta naw a. Kan kirna ding lampui char kha ka lungrila um. Ei Hmarkhawmawi Day hmang ding khawm ka lungrila khawm a um thei ta naw a. Vawizan khawm a ei zinga ei hmang ding a na kir lawk el ding a lampui kha ti ngut ka lungrila um a. Chuleiin ei lampui mi siem pek tuka chunga khawm khan lawmthu ka hril a. Tu khawm hin khung neka ṭha met khun mi la siem pek nawk sien ka nuom em em a. Fielna ka siem nghal bawk a nih. Vawisun hin i thaw nuom chin te kan nei a. Sei tak hril nuom nei inla khawm, i hun inser sun tam tak a la um leiin, ei hril nuomhai po po chu hril seng naw ngei ta. Vawisun hin i hun tawite la zuk lak met kan nuom a. Ei Bible chun mihriem dam kum 70 a ti a, hratna leiin kum 80 a ti a. Chu zara chun eini Hmarkhawmawi khawsuok, Hmarkhawmawi mi ting ka ti tuta la um laia mi kum 70 chungtienghai hi thilpek chite pek kan hei nuom a. Chu ding chun ka naunu mi hung pek sien la, chu hun tawite chu la hei hmang kan tih. E, chun a hung ngir zing lai leng thil ka ti em. Hmarkhawmawi hung hi kan inhawk pha a ti ang khan. Hi ka naunu a, pasal khom a hung, ka makpahai pahni le, ka tuhai le, ka nauhai pahni le, kan pa le, kan rengin mi pariet kan hung a nih. Lai hin, hi chu ka hei hril ni sien la. I lai khai tu khom hi kan makpa pahnia pakhat chu a nautehai an lo suk leiin a lo va zui a. Chu chu ama lo um ta naw a. Tuta kan hun hung hmang ding chu, Hmarkhawmawi mi kum 70 chungtienghai hming mi hung hril ro kan ti a, an mi hung hrilhai hi thilpek chite hei pek kan tih. A hmasa takin Pu Sumneikhup kha, ama kha hrisel nawna le lo ṭhung thei ta naw a, mi lo mâksan ta a. A sunghai a hung la pek thei ding an um dim aw. A thei naw le a poi naw, na ti le keini nan ni naw. Va pe el den mo han choi pu ma. Pu Lalkhawkam. Pu Lalkhawkam. An ni dan dan a ka hei ti mi lan. Pi Hrimneikhawl. A um dim aw. Aw, an le, a la pek theitu ding an um dim aw. Sunghai kha, sunghai rum chun an um naw poi naw lo si naw kel. Pi Lalningkim. Dei la maw a sunghai, a la thei um am. Pi Tlangtinkim. Koi tia zuk ṭawng nawk vat ka ti ie. A khawmi ka nia. Khawsunghai thil zuk hril nuom ka nia. Vawisun hin Hmarkhawmawi Day ei lawm a, ropui em em el a. Chief guest hai ei ko a. Hunhai ei hmang a. Chu laia chun ka hei en a. Chief guest hai hi lai hin hi an la sip thu a, an inṭhung a. Ana chu a mipui hi a sung nek hin a tuola an tam lem am a ni aw ti dingin a um a. A sung hi sip tham ram inla, ei chief guest hai le ei hotu lien hai, mikhuol hai um lai na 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 in chu kim thamin a sunga hin ṭhung thei inla ti chu ka khawmi hai lai. Fielna ka hei siem thar a nih, ka lawm e.